सभाया नायः, अथे थ्व नःलि तिलं प्रकाशनया नायःजु, अले सकलें झी यक्व लिपा थौं थन थथे प्रत्यक्ष रूपं मुना चाहिँ साहित्य वाचन यायेगु यानाच्वना। खतुं थौं नःलि साहित्य दबूया ग्वसालय् न्ह्यानाच्वंगु थौंया थ्व साहित्यिक ज्याझ्वलय् जिं नं छुं साहित्य वाचन यायेगु ह्वःताः ब्यूगुलिं दकले न्हापां जिं बिलबहादुरजुयात यक्व यक्व सुभाय् बी, अले नःलि साहित्य दबूया सकलें पासापिन्त नं सुभाय् बियाच्वना। थौं जिं थन न्ह्यब्वये त्यनागु साहित्य धइगु ज्याक कलम ल्यून अर्थात् जिं थुइत चन्द्र कविता धयाः नां छुना तयागु खः। जिं सके थ्व दच्छि ति न्ह्यः अन्तर्राष्ट्रिय हाइकु दिवसया लसताय् नःलि विशेषांक, हाइकु विशेषांक पिहां वंगु, श्रद्धेय इन्द्र मालीजु ल्यूनया विषयलय् चाहिँ छुं छुं वय्कलं कुलादीगु खः। वया कथं चाहिँ झीथाय् थन न्ह्यानाच्वंगु चाहिँ 3-5-3 या, वयात चाहिँ केली ल्यून धायेगु चाहिँ, केली ल्यून धाइगु थें जितः चायाच्वंगु दु। तर जिं खनागु चाहिँ केली ल्यूनय् चाहिँ 5-3-5 य् जक सिलेबिक उके चाहिँ वइगु जिं तायेकाच्वना। अथे हे तुं थुइत अमेरिकन हाइकु नं धायेगु याः, थुमिसं चाहिँ थुके मेमेगु कथं छ्यलाच्वंगु दु। विशेष कथं जिं थौं कलम ल्यूनया बारे चाहिँ व विधा कथं चाहिँ जिं न्ह्यानातयागु दु। थुके तीन शब्द, पाँच शब्द व तीन शब्द चाहिँ थ्व चन्द्र कविता न्ह्याइ। थुइत मेगु कथं चाहिँ कलम ल्यून अथवा कलम ल्यून हाइकु नं धायेगु याः। थथे धयाः जिं जिगु थ्व ज्याक कलम ल्यून हाइकु अर्थात् चन्द्र कविताया सिद्धान्त कथं छुं छुं कुतः यानागु छिकपिनि न्ह्यःने ब्वये त्यना। थुके छुं छुं मगाः मचाःगु अवश्य नं दयेफु। छिकपिन्सं थुके कुला बियादी धइगु जिं मतिइ तयाच्वना। थुकेत जिं प्यंगू ब्वय् चाहिँ छझ्वः छझ्वः अथवा छगुलिइ निक्वः निक्वः अथवा स्वक्वः स्वक्वः यानाः ब्वनाः थौं ब्वये त्यनागु दु। थुइत थुकथं दु, मतिना। मतिनाया उपशीर्षकय् यःपिन्त फाये मज्यू। यःपिन्त फाये मज्यू, मतिनाया मिखां खनी नं मखु। यःपिन्त फाये मज्यू, मतिनाया मिखां खनी नं मखु, थजाः क्वजाः मरु। यःपिन्त फाये मज्यू, मतिनाया मिखां खनी नं मखु, थजाः क्वजाः मरु। मेगु, वया वयल। वया वयल, मिये कुये मखु। वया वयल, मिये कुये मखु, सपु बिस्कं खनी। वया वयल, मिये कुये मखु, सपु बिस्कं जुल। अथे हे तुं मेगु उपशीर्षक जिं लकसयात कयागु दु। थुके स्वंगू ल्यून अथवा चन्द्र कविता तयागु दु। ध्यागःया निपाः ख्वाः। ध्यागःया निपाः ख्वाः, न्ह्यःने छु दु व हे खनी। ध्यागःया निपाः ख्वाः, न्ह्यःने छु दु व हे खनी, सुलाच्वंगु किपाः फ्वं जुल। ध्यागःया निपाः ख्वाः, न्ह्यःने छु दु व हे खनी, सुलाच्वंगु ख्वाः फ्वं जुल। मेगु। छचाःलिं झीगु लकस। छचाःलिं झीगु लकस, आजु तंगु थें झिजांमिजां दं। छचाःलिं झीगु लकस, आजु तंगु थें झिजांमिजां दं, द्यः अरिं चाः थें। छचाःलिं झीगु लकस, आजु तंगु थें झिजांमिजां दं, द्यः अरिं चाः थें। मेगु। ल्हाः तुति चिनाबी। ल्हाः तुति चिनाबी, म्हुतु छप्वाः जक त्वःता तइ। ल्हाः तुति चिनाबी, म्हुतु छप्वाः जक त्वःता तइ, पंजः पंगः दनि। ल्हाः तुति चिनाबी, म्हुतु छप्वाः जक त्वःता तइ, पंजः पंगः दनि। मेगु, थुइत गुरुत्वाकर्षणया उपशीर्षक बियागु जुइ। सूर्द्यः व मिला। सूर्द्यः व मिला, ऊर्जा जुल हलिं व प्राणीया। सूर्द्यः व मिला, ऊर्जा जुल हलिं व प्राणीया, यानाच्वनी पृथ्वीं स्वागत। सूर्द्यः व मिला, ऊर्जा जुल हलिं व प्राणीया, यानाच्वनी पृथ्वीं स्वागत। मेगु। खिमिलाया हाकुगु चा, समुद्र सिथय् ग्यानापुम्ह हारांकं ज्वारभाटा। खिमिलाया हाकुगु चा, समुद्र सिथय् ग्यानापुम्ह हारांकं ज्वारभाटा, मनूया उग्र रूप। खिमिलाया हाकुगु चा, समुद्र सिथय् ग्यानापुम्ह हारांकं ज्वारभाटा, मनूया उग्र रूप। मेगु उपशीर्षक जिं संस्कारयात बिया। थुके स्वंगू चन्द्र कविता ब्वये त्यना। सुकुन्दा हाकु तिनाबी। सुकुन्दा हाकु तिनाबी, खेँसगं नं प्वाःस्याः धयाच्वनी। सुकुन्दा हाकु तिनाबी, खेँसगं नं प्वाःस्याः धयाच्वनी, बर्थडे केकया आशय्। सुकुन्दा हाकु तिनाबी, खेँसगं नं प्वाःस्याः धयाच्वनी, बर्थडे केकया आशय्। मेगु। जनबाःद्यः जात्रा लगमय्। जनबाःद्यः जात्रा लगमय्, ल्हुति पुन्हि सालेगु कुतः जुइ। जनबाःद्यः जात्रा लगमय्, ल्हुति पुन्हि सालेगु कुतः जुइ, स्थिर जुल जामाच्व। जनबाःद्यः जात्रा लगमय्, ल्हुति पुन्हि सालेगु कुतः जुइ, स्थिर जुल जामाच्व। मेगु लिपांगु। लुखाया खरु तन। लुखाया खरु तन, मूल का तिर्कोसं ल्हानाल। लुखाया खरु तन, मूल का तिर्कोसं ल्हानाल, स्वकिं फैल। लुखाया खरु तन, मूल का तिर्कोसं ल्हानाल, स्वकिं फैल। सुभाय्। सुभाय् दु श्रेष्ठ प्रधानजीत। अथास्तु आः गणेश प्रधानजीत।